Nzambi. Choteka na mwani. Nzambi diyi wekala kwejima. Nawa talenu, anakulumpi kumona kutemukila nenu kuchipompelu, wena atalaña hohu hanka kumesu. Ilaña Nzambi watalaña hanka mumuchima. Dichi neyi ona muntu muchalala mumuchima windi namukuhweleli Yesu, enu munatoñojoki nenu Nzambi wakamukaana nindi, chineli waya wanyi kuchipompelu kwiji cha mission, indi kwiji cha CCC, nakwimana muchipompelu, ami nakukaniyaña? Inehi mwani. Anukenu owu nikombi hakulusu hamu na Mwanta Yesu. Wamukuhweleli Mwanta Yesu hakulusu wakubula nakulumpi chachipompelu. Mwanta Yesu amwejeli nindi, lelu wukwikala hamu nanami kudihi? Muparadisa. Komana neyi mwitoñojoka yawantu amavulu ona muntu adi kumuhaña. Muloña hikwadiña ayi, ayi nsahu akuchipompeluku. Hidimuku mwani. Mwanta Yesu nindi yenu nakushimuna nsañu ya wanta wa Nzambi munyikala. Ilaña lelu tunabalumuni netu inehi. Antu enzi kudihi? Kuchipompelu. Munakumona nsañu ndi? Yena wendeli, chenjili Mwanta Yesu hamaseki, mwatiyili nawu wadi washakama mwiluña dimu? Wadiña nakwenda. Lelu wudi hanapompi antu kwiji musinagogu, kumadiki wudi kwiji kwitala dakanaña, chochina chindi chadiña nakushimuna nsañu ya wanta wanyi? Wa Nzambi. Choteka na mwani. Dichi chisemwa chineñili mwipompelu chochibabeli. Chidi nakuputisha antu mwitoñojoka yawu kulonda abuli kumona njila yimu hohu mwakutambwila wamwinu. Dichi wamwinu kwesekana namukanda wa Nzambi twawutambulaña ñahi? Dimazu itunakutaña. Tiyenu mazu mudi Yowanu chapter 3. Tuyenu mama hamu. Enu mudi na Bible. Yowanu chapter 3 na verse. Joe, can you sit? Twama. Endeshi. Good boy. No making noise, okay? Yes, boy. Yowanu chapter 3, tutañenu ha verse ya 16 nakushika 18. Enu mulondeli ñami nakutaña. Kulonda ejima atiyeñaku. Tudi hamu mama? Yowanu chapter 3, Mwanta Yesu nindi, chaswejeli Nzambi kukeña mpata ya munu mwishina, wayinkeli mwanindi wumu hohu, kulonda muntu wukumukuhwelela aheti wumi wahaya nyaka kabuli kunoña. 17. Chatemesheli Nzambi mwanindi mumpata ya munu mwishina, halondeli kusompesha antu ampata ya munu mwishinaku. Walondeli nindi antu amunu mwishina ahandili mudi yena. 18. Muntu wukumukuhwelela hakufwa namuloñaku. Muntu wukubula kumukuhwelela nafwi nachu, muloña naleki kukuhwelela ijina daMwana kaNzambi wumu hohu. 19. Kufwa namuloña kunafumi hakwila, chejeji chenjili dehi mumpata ya munu mwishina. Ilaña antu hiyakeñeli chejejiku, akeñeli mwidima, nanochu chineli nyidimu yawu yatama. Munatiyi mazu? Kwesekana mazu itunatañi, anakuhosha nawu muntu hakwila amwanakeni nshidi jindi akayi kudi Nzambi, yena watela kwila chumanyi? Anachindimu yuma yiñahi yatela kwila muntu? Neyi tunakutiyilila. Anachindimu yuma yiñahi? Chimu. Chumanyi? Kukuhwelela. Lufwelelo kaha. Munakutiya ndi? Chaswejeli Nzambi kukeña aLunda. Chaswejeli Nzambi kukeña aLuvale. Chaswejeli Nzambi kukeña aChokwe. Chaswejeli Nzambi kukeña aMbunda ni antu ejima ni aLozi adi hanu. Wayinkeli mwanindi ikiye hiya? Kristu Yesu inyi? Mangana wesho mwamufwelela inyi? Wejima wukumukuhwelela. Munatiyi nawu aLunda hohu chikumukuhwelelawu? Ejima. Muntu wejima wukumukuhwelela. Dikushimuna kukeña kwaNzambi kudi hadi antu ejima. Nzambi hasakulaña nindi, echi neyi wudi kaLunda wakeñila, echi neyi wudi kaLuvale wakeñila, wakaya muGehena. Aa. Natwinki kutonda kokumu. Eyi aweni wumutondi hela wumukaani. Munakutiya ndi? Kulonda muntu wukumukuhwelela. Munatiyi ndi? Kukuhwelela nakudanakena. Himazu yowamu mwidimi daLunda tahindi adi chambu mama? Chambu chidi hadi? Kudanakena. Aha. Nadanakeni wo. Eyo. Hekwawu nadanakeni wo kukuhwelela muchima. Okay. Ilaña neyi unadanakeni, mukukuhwelela. Okay. Neyi ami naneni tukubobola. Chekala yuma. Neyi nukuyihosheni chatama, enu mudi nvwali yami. Neyi nukuyichuka. Mukutiya kuwaha? Mukutiya kutama, mukuneña. Dichi dinu, neyi nakukeña nami, wubwambu wechu wufunti, natela kwila ñahi kudenu? Okay, nukwinza kudenu. Eyi mama ñanakeni, munela mwatama. Neyi nukwila mwenomu, wuna wubwambu wukufunta ndi wukwikalaku? Wukwikalaku wanyi? Wukufunta ndi? Wukufunta ñahi? Muloña neli ñahi? Nadanakeni. Nenu mukuñanakena ndi nehi? Mukuñanakena ndi. Dichi. E mwani. E mwani. Dichi neyi muntu naboboli na Nzambi hansañu yanshidi. Muloña mukanda wa Roma nawu, echu ejima hamaseki tudi ayilumbu janyi? JaNzambi. Hakachi kaNzambi nanechu adi wulumbu. Neyi tukukeña nechu twikali nawubwambu na Nzambi, echu twatela kwila ñahi, mama? Neyi, munatiyi chitwahosha? Neyi nukubobola nenu, nukuyichuka, mukutiya ñahi? Mukutiya kutama nechu. Dichi neyi nukukeña nami hakachi kanenu nanami hekali wubwambu, ami natela kwila ñahi kudenu? Aha, chinukwinza kudenu nami, mama ñanakeni enu mwani. Yuma yinela yatama. Mukunhaña ndi mukuntambula? Mukuntambula, muloñadi? Okay. Momo, ngunadikonekela dehi, inu mwani. Nadanakeni dehi, añanakeni mwani, anamwanakeni. Indi neyi enu mukubobola na Nzambi, hakwila mufunti muwubwambu na Nzambi, mwatela kwila chumanyi? Mwani. Mukuhwelela yumanyi, mama? Munatiyi ilu, oluhi munatiyi. Kudi chuma chinakukeña mudizilu kudi echu cheñi chikushala munyichu yechu. Amen. Nechu nabobola echu antu amaseki, hakwila nyiloña yimani hakachi kechu, twadanakena. Nechu ndi, añanakeni mwani, muloña wuneli ñahi? Ilaña kudi Nzambi, hidichi chiduku. Sewutekana mwani. Nzambi hanakenaña nshidi jechu hakudanakena kudi yenaku. Yena hakwila anakeni nshidi jechu, chiña echu anasambili kutufwetela wuna muloña wechu wanka. Sewutekana? Mwanta Yesu wenjili nakufweta nyiloña yechu yanka. Chakubula Mwanta Yesu kwinza nakutufwetela nyiloña yetu yanshidi, kosi muntu wamaseki wadi kwikala nawubwambu nanyi? Na Nzambiku. Hela muntu wadi kwenda kudanakena kudi Nzambi, hela muntu wadi kunona malola, hela jimpoku nakuditapola hamujimba, kulonda Nzambi amutiyili luwi nakudizoza kwindi, Nzambi hadi kumwanakenaku. Muloñadi? Nzambi wajila, Nzambi waloña, Nzambi washinshika. Hanakenaña antu hakudanakena kudi yenaku. Kudanakena hichuma chachiwahi, ilaña Nzambi hakututiya echu kuwaha hakudanakenaku. Sewutekana mwani. Dichi dinu Nzambi nakufweteli dehi eyi muloña weyi wanshidi, mwanindi Yesu napwekeshi dehi mashi indi. Muloña mudi aHeberu, neyi mukubakula mama, mudi aHeberu chapter 9 na verse ya 22, mudi mazu akusoneka nawu, chakadi kupwekesha mashi, kosi kwanakena nshidi. Munatiyi awa mazu? Chakubula kupwekesha mashi, kosi kwanakena nshidi. Ilaña muyipompelu nawu, chakubula kwimana nakudanakena, chakubula kuhosha nakanwa keyi neyi Nzambi ñanakeni nshidi jami, kosi kwanakena. Inehi mwani, tunaluwañeshi mazu. Mukanda waNzambi nawu chakubula kupwekesha mashi, Nzambi hakutwanakena nshidi jetuku. Dihafumini Mwanta Yesu hakwinza hanu hanka hamaseki nakwila ñahi? Nakupwekesha mashi indi hanka hakulusu. Kulonda muntu wejima wukumukuhwelela Yesu nindi namupwekesheli mashi indi hakulusu, Nzambi atweshi kukutambula. Muloñadi? Muloña wunamukuhweleli mwanindi Yesu. Dichi antu amavulu adi nakushiya Yesu wudi hakachi kanetu naNzambi, adi nakuya kudinyi? Kuchipompelu. Amakwawu adi nakuya kudinyi? Kudi Mariya. Munakutiya? Anakushiya Yesu nafweti muloña wetu wanshidi, adi nakutemukila kudi Mariya. E mama Mariya, e mama yaNzambi, wenda utulembelela, etu akwanshidi katataka, ni ifuku dakufwa kwetu. Amen. Kulomba kuna kwaya kudinyi? Kulonda eli chumanyi? Ayilembeleli kudi Nzambi, kulonda nshidi jawu eli ñahi? Talenu kuluwa. Muvesi mwataña mudi Yowanu chapter 14 verse 6, asoneka nawu, ami yami njila, ni walala, ni wumi. Kosi muntu numu chiña kuhohu mudi Yesu. Ilaña etu awenetu, tunatuñi jinjila jetu. Tunamunoni Yesu kumunata. Kunona Mariya. Tunanoni Yesu kunata. Kunona kudanakena. Tunanoni Yesu kumunata. Kunona mukulumpi wachipompelu Kadochi. E Nzambi ya tata Kadochi. E Nzambi ya tata Chilapu. E Nzambi ya tata Kalia Vindende. E Nzambi ya tata Wana. E Nzambi ya tata Kanaña. Inehi mwani. Nzambi ya Mwanta wetu inyi? Yesu Kristu. Anakutekana? Dichi yuma yitunakutiya kuchipompelu, chiña tuyisompeshi namukanda wanyi. Yuma yikwawu yinakuhosha yakufuma munka mumutu. Mpinji yikwawu akutaña mazu, chanayisoneku, ilaña akulumbulula yuma yaluwa. Mazu anayi mwacheñi, ilumbululu dinayi kudihi? Mwacheñi. Dichi eyi wunakutiya neyi maana kosi amukanda waNzambi wukulondela. Mwanta Yesu natemeshi akwaKristu onsu, nindi ayi mukayi nakwilisha atumbanji mu nyunza yejima. Amulondeli yena, ayileji yuma yonsu yanayileji yena. Shimunenu nsañu yayiwahi kudi antu onsu, atwansi, akulumpi, ayikuhweleli, kulonda wena akuhweleli. Mwanta wetu Yesu ayamwini kunshidi, akabuli kunoña munyika, mumbaka. Kuwenu nsañu iyi hadi antu ejima. Tushimunenu Yesu, shimunenu nsañu yayiwahi kudi antu onsu, atwansi, akulumpi, ayikuhweleli, kulonda wena akuhweleli. Mwanta wetu Yesu ayamwini kunshidi, akabuli kunoña. Kumadimi onsu, kunyichidi yonsu, tushimunenu ijina da Yesu. Netu wafwili, wasañukili, natweshi kwamwina antu onsu. Shimunenu nsañu yayiwahi kudi antu onsu, atwansi, akulumpi, ayikuhweleli, kulonda wena akuhweleli. Mwanta wetu Yesu ayamwini kunshidi, akabuli kunoña. Hela tudi kushikola, twatela kushimuna nsañu ya Yesu. Hela tudi kunyidimu, twatela kushimuna nsañu ya Yesu. Hela tudi nawakwetu, tushimunenu nsañu ya